سلام علیکم واجہ عزیز۔ ڈاڈ زرنگ واشے؟ دگہ چی حال، چی اخبار انت ملکا؟ تو زرنگ بروبر ہے؟ شکر اللہ۔ شکر اللہ رحم ہے۔ درو شکر، تو ڈاڈ زرنگ ہے؟ تو حالاں بدے، تو مرچی ما اتکگیں یک شاعرے تئی گوش بکنے و ترا جستے بکنے دربارے شاعر شاعری۔ تو کجا یاد گپتا، چنچو سال انت تو جنگے، چتو شوق بیتا ترا؟ ما واجہ دیر تنی من شوق بیتا تنبیر گئے نا۔ ہاں۔ گلاس اڈ کتا، ٹام بیوں جتا۔ ہاں۔ دو سیم پر کتگا، بارہ سائی سیم دا ساز کنگ جانتا۔ ہاں۔ ما شاعر کسی نہ بیتگا۔ ہاں، استادانی گورا نہ شتگا۔ استاد نہ شتگا۔ ہاں۔ استاد نہ بیتگا، دیر بیتگا۔ ہاں۔ ما جتا بچکاں گوں، سوتی جتا انوں، با گشت شاعر گوش کتا۔ ہاں۔ ما ساز کتا، تنبیر ساز انچو سکتا۔ ما گشتہ نوار چارتا۔ ہاں۔ نوار ما کمالانی شاعر بیتگاں تو باوجہ گوش کتگاں، چطور کئی طرز رہو ما، چطور کئی طرز ما ہمیں دابا نوار گوش کتگاں چطور۔ ہاں۔ ہمیں دابا تو کا بشی، رہو شاعر ما باز رہتا، اچھی ما یاد ہے کم کم۔ زانے۔ بس تھا کہ شوق بیتا شاعر۔ ہاں۔ بلے بے سوادی ہو، چیا چے جوڑا۔ ہمینچو باز ہے، ہمینچو باز۔ ہاں۔ شر ہے۔ تو زان اردیا چہ ترا شوق بیتا شاعر شاعری ہے۔ تو آ ٹائما زبطان سر اشکتا شاعر شاعر۔ تو گیشتر کئی شاعر اشکتگاں؟ شاعر ما اشکتگاں تو میں حاجی کمالان ہے۔ ہاں۔ شاعر اشکتا غلام قادر ہے۔ غلام قادر ہے۔ اشکتا قادر ہے۔ ہاں۔ میں ایر محمد ہے۔ ہاں۔ میں پیر عمر شاعر اشکتگاں۔ ہاں۔ بلے شاعر من دلا لاگتگاں حاجی کمالان ہے۔ تئی زمانگا تو شاعر شاعری دا ملکا دشتیاری آرتگنتے، کئی گورا تو شتگے شاعر گوش کنگا؟ گوش کنگا ادا ما شتگاں سائی چکرا، ما موقع ہمدا کمالان آرتگے۔ آج کمالان دا آرتگے۔ کمالان آرتگے۔ ہاں۔ آسان بیتے شتگاں گوش کتا نوار گپتا۔ ہاں۔ نوار کنگے۔ ہاں۔ دلی دے وقت آج کمالان و مولا غلام قادر آرتگے دیوالا۔ دیوالا ہو۔ ای ٹیم آجی کمالان شاعر بند کتگا، مولا غلام قادر جنگا۔ ہاں۔ و پتی ہوندا آرتگے تا۔ ہاں۔ و جادیاری ڈگارا۔ ہاں۔ ما شتاں تو مولا غلام قادر شاعر است، سرودی ہم را یاد ہے، رسول بخش۔ ہاں۔ حاجی کمالان نشتگ آج میں دیوان۔ حاجی ہاں۔ کمالان شاعر بند کتگا نجیتی شاعر۔ ہاں۔ گڑا گوش کو ما آ شپی تو بانگا ٹاک ٹیک بی، دا سوب بی، دیوان ات، پدا اشترانی گلینو کایا۔ ہاں۔ گلینتے اشترا میں ڈگارا بازے بگیا۔ وش آ دور، بل دیوان چنچو دن دیوان آ۔ ہاں۔ یعنی ہمیں دیوان سائے ردی بیتا۔ بل شاباس اے مردا، آرچی آپ برپے نبیتا یک۔ ہاں۔ اے مردا پا گاڑی، آپ یک پجائیں تا سجے دیوان۔ ہاں، گوش واقعی۔ پدا چی ترپالی تارتا آدما دیوان بس بیتا۔ مردا وائی کتا، گوش داتا۔ ہاں۔ آس روپ و آ ترمجا بل۔ ہاں۔ آ چی مدرس واشا نا۔ آ ٹائم دگہ ٹائم بیتگا۔ دگہ ٹائم واشا تو گڑا مولا قادر بخش شاعرانی گوش کنگا شتگے جاہے اشکتگاں، چو بی جاہے شتگے نزدیکا؟ دیوانا بچا ما نشتگا۔ نشتگے، ہاں؟ ما نشتگا، دیر بیتا چی ٹائم ما اشکتا، دیر بیتا ما نشتگا، رونا بیتا۔ عمر نام شاعر تے ملکا ہا، اشی دیوانا شتگے، شاعرانی گوش کنگا؟ اشی شتگا۔ او۔ آہو۔ اے بھائی عمر ہے، اشی شتگا۔ ایر محمد ہے؟ ایر محمد ہے، ہاں، شتگا۔ بلے میں آخر آ، ایر محمد نی پیر بیتا۔ ہاں۔ آخر آ، میں دو دیوان آ شتگ ہم۔ ہاں۔ ہاں۔ واجہ ما ترا ہمیں جوست کتا۔ ہاں۔ دگہ ترا کارے بارے پرمائشی چیزے دیوانا کیچ چنالا میری کلاتا اگاں ترا گوشگی ایں۔ ہاں، دیوان ء میری ما چو بی ایشی ء روان دئیں فلم ء واجہ ہدا بخش ء واسطہ۔ ہاں۔ و آ پدا اڈ کنت و پکش کن مئے نیمگ ء ما پدا روان دئیں دیوان ء کہ مردماں ما امیدوار ایں کہ دوست و پسند بہ بی نا۔ میری کلات ء مئے دیوان شر شر مردم ء مئے ایڈمن ہدا بخش ہے نا۔ ہاں۔ ہدا بخش باز شوق انت مئے عبداللطیف۔ ہاں۔ اے مئے شاعراں پخش کنگا تو نٹا دئیگا۔ ہاں۔ ما مشہور کتا مارا ہمیشہ۔ ہاں۔ او ما باسے دو سے پلم ما دیم داتگ ہمارا شان۔ کیچ چنالا مئے مزنیں مردم ہوراں، کماشاں، او اشان چے ہم ترا ہبرے چیزے گاں گوشگی ایں۔ کیچ چنالا مزنیں پہلوان ہوراں، مزنیں شاعر، درو شر، شر مردم۔ ہاں۔ درو۔ مئے اسلام اربابی مزنیں گوشندے، عقل والائیں مردمے، دیوانی مردمے، مئے شاعر اسماعیل ہمودے۔ ہاں۔ یہاں شہر رہے تو مئے پہلوان سری سرودی ہمودا نے۔ کجا سرودی ہاں۔ نام ہے؟ تو گڑا اسماعیل آگوں ہور شاعر جتا؟ ما نہ جتا اڑے۔ ہاں۔ ما، ہاں، ما اسماعیل آگوں نہ جتا، بلے انچی اچانکا۔ ہاں۔ یا شاعر کی ہمیں گونڈی دیوانا جتا، بلے مزنیں مدرسہ نشتی۔ ہاں۔ ہاں۔ شاعر۔ اسماعیل ہور۔ اسماعیل میں انیگے وقت میں مزنیں شاعر ہیں۔ ہاں۔ اسماعیل ہور نزدیک میں ہم ہاں، شاعر نے ہیں۔ اسماعیل ہے فقط۔ ہاں، ہاں۔ خیر، گڑا دگہ کارے بارے مئیگی۔ انشاءاللہ سلام کا ہر چیز جست کو۔ عزیز تو گڑا مارا یا شاعری نے اشکنائن بالاچے۔ بالاچے واجہ کجا میا؟ ہمیں، ہاں۔ براہندگا؟ ہمیں براہندگا، ہمیشی بجا مارا اشکنائن۔ شاعر و مزن ہے، بلے کم تو ہمیں دا گال بجا مارا اشکنائن کو ما ہاں۔ پدا مردم اشکنتی نا۔ بیا ہے مری براہندگا، ما ٹکے چتا جوری بدل۔ چو زرگشتگاں بلا چگو ما تیجگا، واستی پا پلی ہمبلا دودائی مہرانی سرا۔ سماہر شیرازی لڑا، سومین گو میانے کپڑا۔ کہ سمی ء گوکانی ہڑا یکے نہ گنداں ظاہر ء باد نکی بوئے لڑا۔ یا تو منی نوکر یاری، شیریں یکی آو۔ انتم جانی۔ دوشی یادی وتی شپی من وقت وقت وابا بشارت ہم بی من اتل منی یاد من وارت۔ تو داگوں پلی ہمل لگن نشتہ چومئی دستی پرشت۔ ہاو عزیز، ہاو عزیز۔ دستی و بشپتی چومئی گورا نگران ما بے تو بالاچ۔ اے واجہ عزیز شاعر ایں، امیدوار ایں کہ شمارا دوست و پسند بہ بی۔